Her günä ekmek. Siz dä biri-birinizi afedin, nicä Saabi sizi afetti. Kolossalılara 3-cü baş, 13-cü er. Angliyanın anılmış asker götürücüsü Oliver Kromvel, yaşayan 17-ci asirdä, istemiş sımarlamaa kendi resimini. O vakıtlarda resimcilär saklarmışlar insannarın çirkinniklerini, ama Kromvel istämemiş onun suratını düzsünnär da sımarlamış resimciyä: "Yaz beni ölä, ne türlü varım halizdän. Bennärlän hem nicä var. Bölä yapmarsan, ödämeyecäm sana." Resimci kayıl olmuş. Bitkidä Kromvelin resimindä varmış gösterili onun gözellikleri dä, çirkinnikleri dä, angılarını bizim günnerimizdä, elbetki, paklayaceydılar hem sileceydilär fotoşoplan, taa koymadan Instagrama ya da ona benzän erä. Bu laf "bennärlän hem nicä var" ingliz dilindä anılmış olmuş. Onu kullanêrlar o annamda, ani insanı lääzım kabletmää o türlü, ne soy o var halizdän, hepsi diil hoşluklarınnan hem özelliklerinnän. İkidä birdä bu kolay bir iş diil. Ama herliim kendimizä göz atarsak, olmalı, esap alacez çok türlü diil käämil işleri kendimizdä dä. Bu üzdän biz pek şükürüz, ani Allah bizi afetti. Üçüncü başta Kolossalılara apostol Pavli çaarêr bizi, ki yayalım acıyannık dolayımızda insannara. O üüreder dayanalım, olalım ii ürekli hem taşıyalım biri-birimizin aarlarını. Sevelim onnarı da, kimi sevmää zor. Bizdä lääzım olsun afedän ruh, zerä Allah kendisi bizi afetti. Hem sevelim insannarı, nicä O sevdi bizi. Bennärlän hem ne soy var. İnsannarın angı diil käämilliklerinä sizä zor dayanmaa? Ne soy siz Allah gibi var nicä insannarı üürenärsiniz sevmää?